Социальнӧй шӧринъяс кыпӧдӧм да оборудованиеӧн могмӧдӧм серти торкалӧмъяс казяліс регионса арталан палата. Донъялісны Кӧджпом Читын детсад, пыкӧса висьӧмъяскӧд тышкасян диспансер, Эжваса больнича да пӧжаръяс кусӧдан служба. Кывкӧртӧдъясӧн арталан палата юксис Канмусӧветса депутатъяскӧд. Кыв сета Анастасия Михайловалы. Кӧджпом Читын 270 кага вылӧ выль детсад восьтісны таво апрельын. Видзисны 446 миллион шайт федеральнӧй да республикалысь сьӧм. Талун детсадйын колис на 100 места. Велӧдчан министерстволы да карса администрацияяслы контрольнӧй арталан палата тшӧктіс тырвыйӧ вӧдитчыны учреждениянас. Вӧліны и ӧтувъя заказчик служба вылӧ норасьӧмъяс. Привлекали мы независимого эксперта по данной проверке. Корлім экспертӧс, видлаліс стрӧйбасӧ. Лёка вылысь сюялӧма ӧшиньяссӧ, ӧдзӧсъяссӧ, шоныдыс петіс, ӧд кагаяслы детсадйыс. Нӧшта ва вияліс тшӧтш и бассейнын. Контрольнӧй арталан палата видлаліс республикаса онкология диспансерлысь медоборудование. И сідзжӧ аддзис торкалӧмъяс. Куштӧма видзисны федеральнӧй сьӧм. Оборудованиесӧ сетісны мукӧд организацияяслы. Эз вӧчны нёрпалысьяслы ПЭТ-КТ видлалӧм. Мы на этапе разработки проектной документации на строительство радиологического корпуса. Ми видлалім радиология корпус стрӧитны заводитчӧмсянь. Проектын пасйӧма фотоннӧй эмиссионнӧй томограф йылысь. Сійӧ стӧча дӧзьӧритӧ пациентлӧн дзоньвидзалун бӧрся. Колӧ шуны, корпус стрӧитӧмсӧ абу пыртӧма инвестиция программаӧ. Та вӧсна кад кежлӧ эновтлісны. Ставнас контрольнӧй арталан палата нуӧдіс квартал чӧж нёль прӧверка. Став сертиыс гижӧма ӧлӧдӧмъяс. Ӧткымын торкалӧм бырӧдӧма нин. В декабре на сессии мы будем тоже на 24-й год делать. Декабрын сессия вылын ми индалім палаталы локтан во кежлӧ мероприятиеяс. Дасьтам ми, правительство да прокуратура. Сы серти вӧчам кывкӧртӧдъяс, нуӧдам совещаниеяс. Прокуратура нӧшта видлалас. Таво миян вӧлі 16 мероприятие да ӧткымын неыджыд прӧверка. Локтан во кежлӧ индӧма нин нырвизьяс: коммунальнӧй овмӧс, йӧзӧс шогмытӧм оланінъясысь выльлаӧ овмӧдӧм да видз-му овмӧс. Анастасия Михайлова, Дарья Вологжанина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.